Pila-pila i manga taw a nipus a lagun na nagus a umul ian, uged na saguna na mantu silan bagiga kanu lingkab a kubur ian. Makinawalis kasi ka kasi ati saya. Amaingka sekitanu a nakagus na di tanu manem itagu sa ginawa i ngintu magus a umul tanu pan i temundug a nia a lagun. Kagina di tanu katawan u kanu sa gay i kapaguma ni Malakal Maut. Ka entu ba i nadtalu nu manga ulama na di bu pila-pila i manga taw a pedtatawa sa kapedsebang a senang, uged na da matagu sa itungan nian i ya kasedep a senang na mantu silan miniga kanu lingkab a kubur ian. Na ya mapia a taw na gagalu na bibiag pan na mamakot sekanin sa simba nin kanu Allahu Ta'ala. Kagina ya langun tanu na baguli tanan sa hadapan sa Allahu Ta'ala. Kagina kagabi na aden teks sian sa teks, di ku gatuntay nia ba baneks a. Sa ya mbitialan na kakalimu na wata sa dua a lukes nanggu kapedtarbia kanu wata. Na di den mentu magaga mbitiala kami endu, ugaid na kuana demun papanambi sambu. Kakalimu sa dua a lukes. Su Rasul sallallahu alaihi wasallam na pendua sekanin. Taman sa endaw i kinapasad in endua na nakadtatawa sa penggemen-gemen. Inidsa nu manga sahabat i Rasulullah, nginan ka pakenggemen-gemen ka? Ya nin nadtalu, kagina tig i, gapia i ginawa ku ka langun a pinangeni ku na inenggay nu Allahu Ta'ala sa laki. Pinangeni ku, tig in, kanu Kadnan i di den tiuban su manga ummat ku sa mana initiuba kanu manga taw ni Nuh a inigeled su dunya. Sabap inigeled su dunya na sabap bu bun tu ba kanu kapedsakutu, kapedsimba su manga taw ni Nuh sa salakaw sa Allahu Ta'ala. Entu ba i pedtalun na Arab a maya a shirk. Pedsimba silan sa salakaw sa Allahu Ta'ala na inigeled u Kadnan su dunya. Sa ya bu da mageled na entain i nangimbenal kanu Allahu Ta'ala. Na saguna na da den ged matun a shirk ka ya menem pakadsakit sa ulu na shirk. Naawa i shirk ka shirk menem a nia problema nia. Palitialan ka sa di ka palitialan na nia importanti na madtalu nami. Kagina apia makauma tu sa gay a mauli na di nami den sekanu maghukum sa maya, nanggula nami man, Kadnan nami, ka da nin edtalua. Ikadua, magidsan i panginsultun kami na edtalun nami bun su bantang. Kagina ya pan di baginsultun i maya bu ba sekami, apia su manga nabi na pinanginsultu bun u manga daruaka kanu manga kaum in. Su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na dikena ya bu ininsultu su nabi tanu ka apia su Allahu Ta'ala na pimbedsagan u manga kafir. Saguna su di den balitiala su manga taw a pendaawan nu Rasulullah. Na ya pidtalu nu manga taw kanu Muhammad, nan sa Suratul Anfal ika-33 ka ayat. إذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عند ربك فأمطرنا علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. Kadnan nami, amaingka benal si Muhammad, Kadnan nami, amaingka benal su Qur'an a pinananggit ni Muhammad na nga kun ba ka paulan ka saguna sa watu atawa ka iuma kami saguna sa siksa a malipedes. Dikena su Nabi bu i pimbedsagan nilan ka su Allahu Ta'ala. U benal, Kadnan nami, a benal si Muhammad, Kadnan nami, na u benal su Qur'an na paulan ka saguna sa watu. Na da paulanan u Kadnan sa watu, kagina tig a Allahu Ta'ala, وأنت فيهم, Muhammad, a nan ka pun, di kus kakal nian ama lagi teka. وما كان الله ليعذبهم وهم يستغفرون. Nanggu apia da ka den san, Muhammad, na di ku man, tig u Kadnan, siksan silan taman sa aden pan magistighfar lu kanu manga taw a entu. Nia bu ba i di kapedtiuba na Kadnan sa lekitanu, kagina aden pun nasama a manga taw a edsambayang apia pan sakataw, dua kataw bu lu sa kanu dalepa, lu kanu baryo nu manga Muslim. Ilay nu ba i manga dalepa a nia a nauma na tiuba. Di den papagulanan nu Kadnan sa watu, uged a pasilken den sa watu. Antu a manga taw maya, paulan ka pan sa watu, saguna di den bagulan, uged a silkun ni watu. أو يأتنا بعذاب أليم. Kadnan nami, u di den kapabagulan sa watu, iuman ka sekami saguna i tiuba a mapasang. Tig u Kadenan i uman ku den seka kanu, ilay nu den i langun a numana tiyuba, su pedsilek na apiya ngin den i kapiya na walay nin, na ganatan nin saguna su walay nin, apiya ngin den i kapiya bagelan nin, na ipegkagilek nin su bagelan nin. Enduken, madakel a babal saguna, ka si namurende lu sa namulka na Kadenan, nginan kadakapan lu su rende sa Kadenan ka lu ka pan si namurende sa kanamulka na Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu. Na di tu samay manamanama na ya madakel sekitanu gamulkan. Mbalinganan tanu muna i kakalimu sa duwa lukes ka niya ba i topic tanu. Kagina niya ba i kapedtarbiya baniya sa wata. Na namay bu niya ba pembitiyalan. Ugaid a ya mapiya bu na pembitiyalan sa tarbiya baniya na da pan kaluma. Kuden neng kaluma problema. Ya inuna i kinakaluma kumin sa kapangagi sa kapapedtidtu kanu bagumbalun. Na ngin a resulta? Ya inuna i kinapangaluma, da sabut sa kapedtarbiya. Ya bu katawan na isa kaumbal, su kapatidtu sa inumbal di mataw. Ya mentemu itu engku pembangumbal. Benal-benal ka siya pakebun kami a. Kami ustadz pangindaw ka pan. Na malidu na sugat kapamagigi sengkay. Entu a problema niya. Ka ilay nu ba i resulta na da niya tarbiya tu saguna, ilay nu isa sa Saudi ka ya pembunua bangsa Moro sa bangsa Moro. Na mapayag i hadis, idza iltaqal muslimani bisayfihima fal qatilu wal maqtulu finnar. Amengka nakambunua i bangsa Moro sa bangsa Moro, Muslim sa Muslim ka nakambunua silan, su nabunu enggu su nakabunu na bedsilan tanan nakanaraka. Na ya siya makalidu sa ginawa, paganay i pembunua tanu, sa kuntra na agama i pembunun tanu. Saguna na nakalilintad sa pelu a kinalilintad na ngin i ka sekitanu menem i mismu a embubunua. Kagina sabap bu ba namba sa hubbud dunya, kapegkalini sa dunya. Na ya nan daw nu Rasulullah kanu hadis, tig nin ma zi'bani ja'i'ani arsala ila ghanamin liyufsida biha an hirsil mar'i bimalihi wash sharfi lidinihi. Umana bu tig u Nabi, ka su duwa timan a alimaw a gagutem, kabawangan su kambing, tekisen nilan su kambing, pagagawan su kambing, matay nilan su kambing, pangenilan su kambing, sabap bu kanu kapeggagutem u duwa timan a alimaw, na di nu tig u Nabi lemagid, amengka nggutem su ummat ku, ka kena ya nilan bu ebbasan i taw a tagapeda nilan, ka apiya su agama nilan, matika nilan ebbasa, sa aden a tuwa mendaleng sa kanggihad, amengka mapiya den i katamanan nin. Na niya kena laki niya kadtalu ka kanu hadis. Aden tuwa mumbal kami bangumbal bu sa bitiyala. Kagina ka maitu. Kakalimu sa duwa lukes na inindua nu Nabi pun i di tiyuban i sekitanu baniya sa makagetu. Na na enu kadal mambu saguna penggel. Ya sa gaga tamana pusel, tamana bege editor pakagel. Ikaduwa tig u Nabi, pinangeni ku kanu Kadenan ku i di tiyuban su manga ummat ku sa mana initiyuba kani Lut. Su manga taw ni Lut. Ngin a initiyuba kani Lut manamba nan manga taw ni Lut? Pinaulan bun sa watu. San sa Suratul A'raf, Suratu Hud, ika 77 ka ayat, mabatya nu sambe nanggula. Pinaulan nu Kadenan sa watu. Saguna pedsilek bun sa watu. Ngintu ka tiniyuba silan, sa linekat su salapis a lupa ka linegeb? Kagina mama na ya nin pegkaluman na pagidsan nin bun a mama. Su babay na ya nin bun pegkaluman na pagidsan nin bun a babay. Na umana bu ka kena nakandua nu Nabi, na niya bun den sekitanu, ka aden matun saguna a mama i pegkaluman nin na pagidsan nin a mama, aden matun ka a babay na pagidsan nin bun a babay. U di bun ka nagaga nu Nabi endua, sa Kadenan ku di ka lumekat i salapis a lupa, sa mana su kinatiyuba nengka kanu manga taw ni Lut, na di ka den tig nin pedtiyuba su manga ummat ku, ka di kanu tig u Nabi makadtaubat pun siya Kadenan ku. Inenggay nu Allahu Ta'ala sa di tanu den tiyuban. Inunta na upama bu ka da makandua nu Nabi magebetul. Ka niya den i kadakel a mama, mama bun i galinian nin. Su babay na babay bun i galinian nin. Ntensan i babay pagyuga sa ped nin a babay na siya ka den sa laki. Lu dalana, lu gapasad i bitiyala. Mau ka mana mani? Ka masi aki ba? Uy, kita bu niya. Na, main duwa tudtulan. Guna mapasad u Nabi mamanudtul na nakaulyang sekanin. Rasulullah, nginan ka nakaulyang ka, tig u manga sahabat, inunta langun a dua nengka na inenggay nu Kadenan nengka sa leka? Tig u Rasulullah, nakaulyang aku tig nin ka aden pindua ku a da nin inggay sa laki. Tig nin, ngintu ba Rasulullah? Ipindua ku tig nin sa Kadenan ku na di ka temiyuba su manga wata a bagatu kanu duwa a lukes. Da tig nin inggay nu Kadenan sa laki. Kagina tig u Nabi su manga wata a bagatu sa duwa a lukes. Na su taw a di dsambayang na di pun tiyuban sin sa dunya. Ka lu nin bu tiyuban sa gay a mauli. Ilay ni manga taw a di dsambayang, ka aden matun ka ya pan mapiya kapegkauyag nin kanu manga taw a balasambayang. Kagina di tiyuban u Karnan siyan, kalu bu siyan tiyuban sa gay a mauli. Uge tig u Nabi, na su kabagatu nu wata ku duwa a yukes, na di den bagangapan i gay a mauli, ka siya pan sa dunya na pedtiyuban sa duwa timan i ipedtiyuba yun. Rasulullah, ngin i ipedtiyuba sa wata a bagatu sa duwa a yukes? Tig u Nabi, ika isa na daden a wata a matu sa duwa a yukes a dikena mapasang den i uyag-uyag in. Yangun a matu sa yukes mapasang i katamanan in. Iri saya tiyuba. Yangun a taw a malimu sa yukes tig u Nabi, na idsapa ku kanu Allahu Ta'ala i di matag matay i metu ba a wata ya tabia patapengan u Karnan sa kapia na kauyag sa dunya. Ikaduwa tig u Nabi na nan ba i pinakamapasang i kabugut kanu ngiyawa nin na su wata a bagatu kanu duwa a yukes. Kauman in sa gay a mauli. La tadkhulul jannata hatta yalijal jamala fi sammil khiyat. Daden kasurga na metu ba a wata a minatu sa duwa a yukes, apia nupis pan i bias engka sa kinasujud engka kanu Karnan engka, amengka natikan ka matu i ama nengka, natikan ka matu si ina nengka, daden kapegkasurga nengka, ya tabia kasurga nin, na amen tig u Nabi ka mengan su unta lemurep siya sa pesu na yagum. Katawan nu i abai, batia nu sa Suratul Isra. Tig u Allahu Ta'ala, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Simba ku nu tig u Karnan sa daden a kaped ku. Da sakutu a, da kaped u Karnan. Dikena mai sa sakakayu niya pembatan saguna menem i karnan iyan. Problema i nan. Pembatan saguna, masa a gay sa kaniyan i niya. Mauma menem i Good Friday sa April, masya menem a problema i kaniyan, ka pebpatay menem su karnan iyan. Dapat tina karnan. Umu ba i karnan taw, mamaku tundu pangumatay, ka ra ba melista. Uge ra jukuto karnan ka kitaw a Karnan na hayyun la yamut. Bibiyag sa di ren matay sa taman sa taman. Na, simba ku nu tig u Allahu Ta'ala sa da kaped ku. Itundug in sa ikalimu nu su duwa a yukes. Batia nu i Qur'an ka uman tayun u Karnan i simba ku nu sa ra kaped ku, itundug in i duwa a yukes nu na piapiani nu. Ngintu ka uman tayun u Karnan i simba na itundug in i ama ina pebpiapianan? Kagina langun a inaden u Karnan siya sa dunya, na nan bu ba i nakepeng sa bilangan nu Karnan na ama nengka, ina nengka. Su Allahu Ta'ala na satiman in bu, ama nengka na satiman in bu, ina nengka na satiman in bu. Matay si ama nengka daden matun ka ama nengka, matay i ina nengka na daden matun ka ina nengka. Nantu ba i kabrispitu nengka yun, kagina nakepeng sekanin sa bilangan nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Katawan nu i kakalimu sa yukes, ilay nu ba i Qur'an ka paganay ka ayat na Suratul Fatihah. Fatihah mabatia. Temundug a surah na Suratul Baqarah. Kana sapi. Nginan ka apia sapi a natudtu anan sa Qur'an sabab bun mamba sa wata a malimu sa yukes. Katawan nu, aden teyu kataw, wata, ama, ina. Su ama na barasimba enggu su ina barasimba siyan kanu Allahu Ta'ala. Na nginan guna su pendayu ren su ama a gegaram in santu den ba i di nin kapitas ka itan in den sa patayan su dayu nin. Satiman i sapi yan, antu bu ba i tamuk iyan. Na guna mapagitung u mama, sa tig in amengka matay aku, na aden wata na kayuma ku a manaut a wata. Na di nin matarbia i wata ku a niya sa mapia sabab sa katuganul in sa sapi nami. Na ya ku tumu amengka enggutem su sapi ka ya nin matuganul na su wata ku, nandusa aku menem sabab sa pedtuganul su kayuma ku, pinatuganul ku sa ayam a di nin gagaga. Amay menem ka tuganulen in su sapi, na ya makaduan-duan na aren a metu makadali pendan in su wata ku. Na ya inimbitiya nu mama na si kayuma nin, sa tig in u miyug ka bu tig in, kagina pendayu aku ren, bukawanan ku ren i sapi anan sa endaw ren i kiyug in, ka amengka matay aku, na ya ku tumu yan ka matuganul i wata ta. Na ngin i pingguya nu babay, kagina babay menem antu na babay sa surga, miyug sa atuyan u kayuma nin. Saguna a babay entu, tiang gaga ku i kapamukawa. Guna pembukawan nu mama su sapi, nan ba i kinatu na Suratul Baqarah. Nakapila kaparian bu na minatay su mama. Na ya gayebek u ina, na endaw ren i kagkapita na pebuyun in su wata nin ka beu sa payaw ka bangayu. Makapangayu su ina na itan in den menem su kayu sa parian ka basan in sa pegken iyan ka endu makan iyan kanu wata niya. Taman sa nakagus sa 7 agun na metu bu ba i gayebek i ina. Migkasya mambu su wata. Ya pidtayu nu wata, tig in ina, saguna na makagaga aku ren ina. Saguna na enekka tig in ina siya sa walay. Ka ya ka bu engguya na endaw i kalinian engka. Ka saki bu den tig in ina i mamantiali sa panun i ukit a kakan engka ka pamalasan ku pan tig in su kinayugat engka sa yaki. Na ya gayebek u wata, na endaw ren i katibawas in na yemu sekanin sa payaw, ka manibad sa kayu, yemu menem sa parian ka endagangan su kayu. Amengka mabasa su kayu na pebasan in sa bantar enggu gatas ka muli sa walay, magayugan menem sekanin ka ipakan in kani ina nin. Na endaw ren i kakan i ina nin, na tig in ina, temuyug ka ren. Tig u ina, di aku datu temuyug taman a di ka temuyug. Na ya galebek nu wata bagakal sa tigin: Ina, temulug ta ren duwa. Pedtulug-tulug su wata, nia bu nakatulug na su ina. Na endaw i katulug nu ina, pembangun su wata ka bangapilan nin taman sa mapita ren si ina nin. Lagunan na bangapilan nin bu si ina nin. Iya nin kagkapita, lemu menem sekanin sa palaw. Iya nin na menem kagkalulem na pasan ka en mau gayugan den menem sa ipakan nin kani ina nin. Temulug menem si ina nin, pangapilan nin den menem si ina nin. Taman sa nagkagos su wata sa ya nin umul na 11 lagun. Ugaid na subla su kinagkati nu wata, ka maitu ba su tudtulan nu manga ulama, na da den sapu nu wata, ka ya bu aden sa lekanin na lanitan enggu tulan bu, sabab sa kesenin sa kapegkalimu nin kani ina nin. Guna su maitu, na ya nadtalu nu ina nin, tigin: Datu, subla ren i kapegkati nengka, di ku ren seka katabangan ka matuwa aku ren. Tig nu wata: Ina, da ku tigin makepeng seka kanu kinalimu nengka salaki. Na ya nadtalu nu ina: Datu, tigin, di ka pembitiala inan, ugaid tigin na pendurugureng ku, tigin, i bagu tigin minatay si ama nengka, na aren satiman a sapi a binukawan nin sia ba sa palaw, na ya laki, tigin, datu, na pangilay ka i entu ba a sapi, ka amaingka matun nengka, tigin, datu, na pasa ka lu sa parian, ka amain tigin ka mapasa nengka, na kua nengka tigin a kapital nengka ka endagang-dagang ta, asal na di ka ren kapasangan kanu kabangayu nengka. Linamutad su wata ka linemu sa palaw ka bangilen nin. Ngempang ka pedzukil peren na nataring su wata. Sa di nin katawan endaw den sekanin pebawang taman sa pegkagabi ren na da den makauli su wata. Guna su bagagayan su wata sa baguliang. Sa kena ya kabaguliang nu wata antu i ngintu sabab sa nataring. Ugaid na ya nin pakanduwa: Karenan ku, tigin, ampun aku nengka ka da aku makauli kani ina ku. Karenan ku, tigin, na itutulu nengka pan salaki i lalan a ibaguli kani ina ku. Ka di aku ren tigin makasurga, Karenan ku, u di aku nengka ikalimu. Ka nakatulug si ina, tigin, sa maitu a sa da sekanin makakan, nakatulug, Karenan ku, si ina ku saguna sa binuta tagenek ren. Karenan ku, tigin, na ampun aku. Taman sa makesing su wata sa kabaguliang nin sa ya tananam nin kani ina nin sa nakatulug si ina nin sa da den makakan. Guna su nakadukum su wata a baguliang bun sekanin, pinaubay nu Allahu Ta'ala i satiman a sapi. Guna mailay nu wata i sapi a nia, a nia den ba a sapi su sapi ni ama nin. Kuan nu wata ka tundanen nu wata na di munut su sapi. Pinadtalu nu Allahu Ta'ala su malaikat a da pailay kanu wata. Ugaid na ya kinailay nu wata na su sapi i midtalu. Sa ya pidtalu nu malaikat: Di aku nengka pedtundana, ka apia endaw aku nengka ibawang na di nengka matun su lalan. Ugaid, tig nu sapi, na saki i kuray ka, ka saki i manuntul sa kanu lalan. Guna pagkuray nu wata, nakauma su wata lu sa walay nin sa da gaid kauget. Ya nin kinauma na luk i gay ren. Pibawangan nin si ina nin, ya nin kinauma kani ina nin na pedtulug si ina nin. Kinua nin mapamagayas su ibangapil nin kani ina nin ka bangapilan nin pedtegel. Taman sa pedsebang den su fajar. Na entu pan a nakageram si ina nin. Ka ya bu kinageram ni ina nin, baguliang su wata, natigisan na lu nu wata su beneng ni ina nin. Guna makageram si ina, tigin: Datu, nginan ka baguliang ka? Tigin: Ina, ampun aku nengka, ka nakatulug ka sa da ku ren seka kapangapili, inebut ka na tagenek, nagutem ka. Tig nu ina: Datu, ra ka bangeni sa ampun, ka da man tigin sakit a ginawa ku tigin sa leka. Ugaid tigin, datu, natun nengka bun su sapi? Tig nu wata: Uway, ina. Na tigin: It ka lu sa parian ka pasa ka. Tigin: Pila, ina, i kapasa ku lun? Tigin: 10 a dirham, 10 a pilak a kulta. Lu ren su wata ka tinundan nin su sapi. Guna su malagan pan makauma sa parian na nakadsumbak sa matuwa a inidsa nu matuwa, tigin: Datu, endaw ka pebawang? Tigin: Pelu aku, apu, sa parian ka ipapebpasa ni ina salaki i sapi a. Tigin: Pila? Tigin: 10 a dirham. Tig nu matuwa: Mapakay malaga? Tig nu wata: Pila besen, apu? Tigin: Di makua sa 20 a dirham? Pinitasan nu wata su tali nu sapi. Ka tigin: Apu, kapeti ka pan. Ka embalingan aku lu ki ina ka idtalu ku pan i aden bamasa lun sa 20 a dirham. Saguna bu entu a wata, tigin di ka ren talu-talu a ka kita bu. Linemu menem su wata kani ina nin. Tig nu ina: Ngintu, ratu, napasa? Tigin: Da, ina, ugaid na ibagetaw ku sa leka. Ka aren antu, tigin, matuwa, minalaga lun sa 20 a dirham. Tig ni ina nin: Iatu nengka ka migkapulu. Mimbalingan menem su wata. Guna menem makauma, tig nu wata: Apu, ibagatu ni ina sa 20 a dirham. Tigin: Ngintu, di makua sa 30 a dirham? Tigin: Embalingan aku pan ba lu man, apu. Taman sa mayagampa jerepis nan na nakagos su aga na sapi sa 90 a dirham. Guna makauma su wata, tigin, apu, ibagatu ni ina ren sa 90 a dirham. Na tigin di makua sa 100 a dirham. Ya nadtayu u wata, apu tigin bayari ka ren tigin sa endaw ren i kiug engka, ka kayugat aku ren tigin pembalingan kani ina. Na da aku pon tigin makapamasa sa pegken. Kagabian kami ren tigin na makatug menem si ina sa da kami tigin makakan. Tig u matua, dikena aku bamasa sa sapi. Iuli nengka tigin i sapi anan. Ka angapi ka tigin i kambuat i Musa alaihi salam, ka da matun nian a sapi ya tabia namba sapi nengka. Na anyap su matua. Minuli su wata, ka tigin, ina, di ta kun pasan tig a matua antu i sapi, ka aren kun mbuat a timpu ni Musa a da matun nian a sapi ya tabia nia ba sapi nengka. Tig i ina nin, tuganu ka ren metu. Guna makambuat su timpu ni Musa alaihi salam, bangilay sian sa sapi a masumbali, na da katun a sapi, ka aren matun a sapi, kena mana su buntal a inorder u Allahu Ta'ala. Ya order u Allahu Ta'ala, pidtalu nu Karenan, innallaha ya'murukum an tadhbahu baqarah. Qalu atattakhidhuna huzuwa. Qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Ya inisugu nu Karenan, sumbali kanu sa sapi. Guna su metu, inidsa nu manga Israil, maya Musa, edtayu ka kun ba u ngin i pas a namba sapi. Ya nadtayu ni Musa, na safra'u faqi'un lawnuha tasurrun nazirin. Ya pas antu ba a sapi na binaning, endaw ren i keilay na pakeilay lun na kalinian nin i buntal antu ba a sapi. Na ra man sapi binaning, ka tumbaga bu. Tumbaga, u di na kabang. Na kena mania bu saguna kabang i sapi, kapia Bangsamoro kabang bun a ni kabagaga mani. Aren mun sia ba da den jambai sa subuh antu. Na ngin a nggula. Guna makauma su timpu ni Musa, inidsa nian su wata, me dikena aren sapi nengka binaning? Tig a wata, aren. Na maya namba sapi, ngintu, nakadaru bun? Maya da, me nia ren be i pedtayu ni Musa. Na maya namba a sapi, ngintu, da ren mun makadadu, da makaguyur? Tig a wata, da. Na maya ilen ta kun. Guna nian meilay, na tig nian nia den ba su sapi a pedtalu ni Musa. Na maya pamasan ami. Tig a wata, ngin i ayaga nin? Me di ka pedtalu i ayaga nin, ka sekami i matarun sa ayaga. Ya nin napagayaga su sapi na kadoyagun na pembilangen bu su bumbul nin, ka satiman a bumbul u sapi na pembayaran sa buyawan, kagina ntu ba su pahaya a kinalimu nu wata kanu dua a yukes nin. Ha? Na ntu be to doa na nakabi doyagun na pembilangan bu su bumbul u sapi, ka ntu be i aga nin. Na satiman a bumbul na pedtapiran sa satiman a dirham enggu satiman a buyawan. Na bena su hadis, amengka malimu su wata kanu yukes na di pena imatayan u Karenan i namba a wata ya tabia patepengen nu Karenan sa kapia na uyag-uyag sia sa dunia. Kakalimu sa yukes, pat timan su limu. Telu timan na i kani ina, satiman bu i ki ama. Ya maugat a ina. Mapegkag bun i kakalimu sa ama. Ngintu ustadz ka ya maugat i ki ina? Kagina ya masela i limu ni ina sa leka kumin sa ki ama nengka. Panun antu ustadz ka ya malimu si ina? Ilen nu be a maren wata na ya nin ikagilek ka ama nin. Di nin geri ikagilek ki ina nin. Ngintu ka ikagilek ta i ama ta? Kagina si ama na dabi tia maendu ka metay. Si ina ri makatika metay, kagina gageram nin su kinayasay sa leka nin. Ikadua a kapegkalimu ta ki ina, kagina endaw ren i kinayurep engka sa tian a ina nengka ba na teyu timan den i napalin. Endaw ren i kinayur sia sa tian na teyu timan i napalin. Kaisa a napalin ki ina teyuina utek, ka maimu ger maliangat. Aren antu mu be kayuma nin i sumagingkat i maruka ger. Amay menem kayu ren sia ba ba ka mameter ni mama nia sa tagenek a yuki ger. Tigin mbalingan ka ren sia. Ka ya menem temu tig ni ina na tagenek i makabut aku minu tagenek. Ikadua a gapalin kani ina sa endaw i kinayurep engka sa tian nin na suyug nin. Ka ntu ba ba be pendor pebongo pegaling pejepabu, ka napalin i suyug nin. Ikateyu a napalin ki ina buntay a yawas nin. Ka banganakan i ama na seksi a bun. Guna pegkagingay na di sa lain. Aw di tang ni bagatu. Ngin a ikapat a napalin ki ina? Ama gentor pedobatan. Endaw i kinagos engka sa 6 uyan lu sa tian i ina nengka, pegkukut sabaya, kemukut sabaya lu kanu tian i ina ka magagatel su tian i ina. Kagina tig u manga ulama magagatel den kagina bagaturen su buk u wata nin. Na sia sa kita problema, ka ya kinagos a 6 uyan na tinarbia menem sa sakutu. Kamde kina-6 uyan ina tigin ipabulkat. Apa balina. Antu ba kaluma ku ba na, na tig a panugangan ku na ka 6 ulan samani tiyan na kaluma nengka. Na tig ku kinapangaluma ku sa kaluma ku nia matuwa dikena 6 ulan. Inipatakan ku sa 6 ulan. Tingkena mangka tiyan ni nanan. Ati ku enduken kembabung i pakeran, tinjase kami pabekate. Ati ku tu kainu mapekate kainu. Wata nda mapeurupe papamekate ta. Guna ka makagaus sa 7 ulan, luka den tiyan ni ina nengka, 7 ulan. Na ya den ba na manggebek i ina nengka apia endaw den pebunga ba na apia buka di den gemedam sa matenggaw ka mayaw. Guna makagaus sa 8 ulan, mayaw ka si ina, aden antu na makaayan, temekaw ka di pakaginawa, kagina mimbetel tig u manga ulama su wata na bagayan sa pusung ni ina nin. Guna ka makagaus sa 9 ulan, beliyu ka den kani ina nengka, ya da bu gedam sa masakit na subu ki ina nengka, ka mamakuliyang si ina nengka sa kabeliyu nengka. Guna den a makaliyu, na nakadtatawa si ina, ka nasambian su lasa nin sa pia na ginawa, da nin bu katawi na sa isa timpu a magingay, na mas na seren sekanin guna su nakaliyu den su wata nin. Ugaid a si ama gemigid bu. Kate enu be. Na ngin i ngana nakesa kani ina? Ikaisa, si ina apia ikagutem nin ka keman sekanin na guna baguliyang su wata na temelen sekanin sa kapegkan nin, kapeguyang kanin a wata, kapasusu kanin. Di mapia i ginu ni ina keman amaika baguliyang ka. Ikaduwa, amaika pedtulug kanu na taman a di ka temulug na di pedtulug si ina. Si ama bengguk. Guna ka makatulug a wata, tinemulug mamagayas si ina. Ya nin kinayuki ga ina, ginemedam su wata. Apia ngin i katenggaw nin na penggedam si ina. Taman sa aden antu na edsengal si ina sa apia endaw den a sengal asal ka makatulug bun den su wata nin. Gayangut den si ina, masakit i ulu ni ina, di nin ibamamantag, si ama na pedtulug. Amaika ya nin nanggula i di pedtulug su wata ka minudu, apia ngin den i kagabi nin, manuntul si ina sa ikaugas nin su wata nin, ka di nin kalinian a makatulug su wata nin sa da makauga su wata nin. Aden wata na mulka na kadenan. Ka guna nagaus a katuwa si ama, si ina, bagudu si ama, si ina sa igan ka nagaus a kinambungaw, makambayuk su wata. Su kena kubug gunanan su kadenan na ya ku pan temu a minatay den si ina udi na si ama. Namulkan ka na kadenan a wata. Ka ngintu ka si ama nengka, si ina nengka i nakaudu, na tikan nengka mameawak, inunta na seka pan i bagudu, na da sa kanilan i kinapameawak iang kanu wata nia. Na ngin peper a nakesay ki ina, pedtulug den a wata, ibetad ganid pia-pia, tinemulug manej kanin sa katu, aden antu na di menem makatulug ka si ama den menem i ginemedam. Kabuati kabuna. Itagiri kami uga tumpukan. Pagyug gabu pedtumpukan ating kasi spire, okay. Dukor ni bistoki. Kita ni si spire pa, no? Na maitu ba kakalimu sa duwa a lukes. Na apia ngin den i nanggula na wata amaika nalesakit i ginawa na lukes kanin na da kapegkasurga na entu ba a wata. Ugaid na di ta gapalaw ka aden mambu manga wata pakaatu sa lukes sabap bun sa lukes. Kagina da tarbia. Panun i katarbia ku sa wata? Panun i kapatuntul ku sa wata? Patuntul ka i wata nan, saya na dalu nu Nabi: Takhayyaru linutafikum fa innal irqa dassas. Pamili nu a manga mama i kabetadan nu kanu ig nu, lu kanu manga babay. Kagina su asal na bagalit-alit, amaika ya nengka nagkaluma a babay i talikaru, talikaru bun i wata a maumbalu, u ya nengka magkaluma a babay i tamelibaken, tamelibaken bun i wata a maumbalu. Na entu ba pamili ka a mama, intengan nin i babay antu a mapakay a pabaginan, kagina mapia i maumbalu a wata sabap sa mapia su tuangan nin. Ugaid a saguna manga entaw, kagina iganat pan sa kabangaluma di den pakatidtu. Guna nia bangaluma, bangangarung pan su mama. Datu, bai, bangaluman i wata nengka nan a babay ni kuwana antu. Da matun ku saguna a kababayan a ya nin idsa na ngin an barasambayang i namba a mama. Ka ya matun saguna ibagidsa na kababayan na tingin i pamilia nin. Na memang asli aib nin, lu kambarayuma. Usita kasi ana aib. Guna den a pedjaseng gunia na di pan bagu, di pan dumpe, di pan gabunani biti aka bangapampen entu apu nin antu, bapa nin antu manga datu. Nakauma manu i manga datu. Dikena ya nin angkahan di pakemuan su taw ka emban na pakay geni datu nia dikena besen datu ka duti i nakauma nia. Di den pakatidtu. Ikaduwa ibagidsa na kababayan, tingin i napasad nin. Ka si babay nia professional. Da man napasad a namba a mama ka apia satiman a waktu a di nin gagaga bagimasad. U mana bu ka da den malini sa mama nia a di edsambayang na langun taw na makadsambayang den i manga mama. Katawan nu nia ba sambayang i pegkuan tanu sa kambaya-baya tanu. Uged na di tanu makua i kambaya-baya nia. Nduken, ya pan pedsambayang i sibilian bu, aden matun ka sa tau penggihad, aden matun ka sa kumander a di bun mataw edsambayang, ya nian bu katawan na panun i kapegkua sa zakat amara ke tau. Da pan makamapasad nan da ni sakua. Ndu bun i saku iuka ni kumander, kena kumander ka kemangger ka apia da pon mapasad pegkuan. U di ka mengge sa zakat na banginggir kengka. Kami panudtul ka payu sa pu. Sekayu na deta i panudtul kapegkua ka sa zakat nun entay ka pedsambayang. Busiter na kemangger. Nan i u merito kapegataban. Ka ya pon madakel, aden pon matun ka sa penggihad a di edsambayang. Pedsambayang den i penggihad a kaluma nin i di edsambayang. Edsambayang den i penggihad enggu su kaluma nin, uged a su wata nin menem i di edsambayang. Panun pa mantu i kataban tau? Ya pan pedsambayang i kena wata na penggihad, apia su wata na penggihad a di edsambayang. Ini ba problema ila kitu ne ganggula saguna. Tanu rinu ka kena ku galipunget. Uged gasakit i ginawa ku. Na makuan ka rin i nan i babay a nan a pabaginan. Tabia ka problema men apia tu kapegkawing bena di umpakatidtu. Enggu di pakatidtu. Inisapal a agama i padapir ni babay enggu mama, ya tabia makawing pan su mama. Na may ustadz dili silan padapir, kakawingen den. Uged na dinunsanan menem saguna. Kangga gapila kaparian pegkawing ka pegkawing unam turun sa talapuli na tuyara na kinakep a babay i mama. Ulian su babay kinamakep kanu mama. Ngin pan i pegkawingen ka sa kinan nian den su kinilaw? Di mataw papedapir uged pinaggakapayanan kar. U nan ina ka babu. Kantu ba amengka me kui talapuli mana paggakapayanan baguli aku. Meng ina usa da pan makawing, di tig ku kinan nian den i kinilaw. Na, mistake apa ni kitu nia. Kagina nia ba i pide kasosial sia sa kanu namu kan a karnan, ka kena man i kasosial sia sa Islam. Na ngin pan i per Sia ba sa kapedtarbia. Pakai ganen ta na kapeggagingay ta ni nan i babay a. Gagingay i babay bena nanggagalebek kinambay wata. Penggagalebek. Na sunnat seka babay usen ka i tian a nan ba, kagingay ka u manggagalebek sa batia ka. Wa inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasy syaithanir rajim. Batia ka, iba mibe santu ba tian a. Dikena ya penggulan ni babay tintaya ni kapana kapenggagalebek pegiuger bagay sa dunia. Babay benal. Da sabut a nan. U makagemaw den su wata, paganay a enggula ka ama na amengka wata nengka antu na mama na bangan sa kawanan, pegkamatan sa biwang. Amengka ya wata i babay a ginemaw, kua ka ka kamat sa kawanan, kamat bun sa biwang, da ka bagebang un amengka wata babay. Na ya problema amengka si ama ka di mataw mubang. Nia ustu ya pembagerungan. Na pen nia ba kapeggemaw na wata papedsakutu untau. Kanduy kinagemaw na wata na ka yu makua ntu. Tig ku, babu, ngin a na wata? Inilay ku babay, kinua ku ka kinamatan ku sa dua mbala. Inibetad ku ka tig ku, babu, tebped ka ba i pused nin. Tig nin, di ba bai ini tebpeden, tig nin, ustadz, ka aden leping nin. Tig ku, alhamdulillah. Mapia ginawa ta ka galepingan ta. Na tig ku, babu, nakaliu den? Tig nin, di magelay, na tig ku, nia pan makambata ku den sa di ku mailay. Na tig ku, ngin amba, babu, leping nin a? Tig nin, ni abu ni ina nin na watan ka, ni abu ni ina nin na leping nin a. Na tig ku, ngin amba leping nin a? Na tig nin, da ka gera mamatay sa nipay. Ka entu ba i leping a wata nengka nipay. Na tuli kan ku su kaluma ku ka tig ku, takiu gaka bena kapia ni pe inatuan ka. Ka di mba tu ku na migkiug ka sa nipay. Tangga ku may kabunu gay na. Na sia sa agama, nda i kagemaw na wata nan, papuasa ka. Panun sa di ka papuasa lun? Tig u manga ulama, 24 oras. Na may di makagaga, tig u manga ulama, 12 oras. Pimbata su wata sa alas 6 sa mapita, sakali kapasusu na alas 6 sa malulem. Tig u manga ulama, di magaga, na maya ta mambu 6 ka oras. Tig u manga ulama, di pon magaga, maya 3 ka oras. Pimbata su wata sa alas 6 sa mapita, sakali kapabuka na alas 9. Ngin a na i ipapembuka lun? Ya paganay ipapembuka lun na paganayan a nan a gatas a babay a mabibinaning, na di ka benal ba ibagudud ka entu ba i ipapembuka sa kanu wata. Na panun i kapapembuka lun? Nia nin kina alas 9, na pegaka i wata nengka antu, antu i kawanan a tangila nin na ipendeket lu kanu biwang a susu ni ina nin. Ay, deket engka. Na pengka entu i biwang antu a tangila na wata ka endu da makineg i, kagina pagan-paganayan a kapegan nin sia sa liyu na dunya. Na pendua ka den ba entu, ina. Sa ngin i ipendua nengka? U Kadenan ku, amaingka nia ba a wata i inirizki nengka sa lekami ka makagkapia sa laki na enggu kanu kaluma ku, makagkapia kanu manga suled nin sa dunya akhirat, ya masla na manindeg kanu agama nengka, Kadenan ku, pakalendu ka pan su umul nin. U Kadenan ku, amay menem ka makabinasa sa laki nia a wata, ka maenggat aku nin sa kanarakan, makabinasa kanu inged, makabinasa kanu kapagagama, Kadenan ku, kua ka den sa manaut pan sekanin, ka endu di gaid kasakitan su pamusungan ku, amaingka sakali kakuan sekanin sa timpu a pegkakalinian ku den. Na kua ka den entu i kawanan na, kagina pedsugut ta bun i nani. Kua ka den entu i kaube pakembukan sa kawanan na, kagina nia may kuan na bu. Pejan kari sampay entu sia gapakay. Na kua ka den entu i ikapabuka ka, bismillah ka. Na endaw den i kabuka na wata, sinumusu su wata, nakan nu wata su gatas. Na kajengan tig u manga ulama sa nakineg nin su lakendek u pamusungan ni ina nin, na entu ba a wata amaingka kagasela, ikaisa na talented entu ba a wata, ikadua na di makatika matu sa dua a lukes, kagina ya nin kinakan paganayan sa dunya na nakineg nin su lakendek u pusung ni ina nin. Na nia bu menem ku ta kapapedsusu sa wata, dua lagun. Di ka den mapasubla. Na may ustadz a di bagendaman, matua den gaid. Amaingka sia na kapapedsusu na dua lagun na, wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilain. Amaingka nasisita i kakumplitu sa dua lagun na kumplitun sa dua lagun i kapasusu kanu wata. Na aden ba babay, tig nin sa kaluma, tayan, tig nin, na nia ku nakineg a pedtalu nu ustadz antu a dua lagun bu i kapasusu sa wata. Na si datu nia, tig nin, na pedtelu lagun den. Panun nia, tig nin, i nggulan ku? Tig a mama, betadi ka, tig nin, u na susu nengka sa kasila. Tig a babay, metu besen. Guna su malagan silan pedtug, na binetadan nu babay den ba. Tig a wata nia, ina, nunu. Na tig a ina, sia ka den, datu, nunu ka. Na tig a wata, na. Na endaw den i kinapasusu na ina, inisumag a wata, ka tig nin, ina, ngangang. Tig a ina, sia ka muna. Tig nin, di, ina, ka ngangang. Nakenda su wata semusu. Ugaid a ya ni ama bu nagepan. Guna su yo kigai na su ama na nakadtalu sa tig nin ngangang. Di katawan. Sia bu taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.